大家平安，djavadjavay tucu a kadjamadjaman, namaka tjen a nasulivat. Saka tucu a kadjamadjaman, na uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Senai tua Cemas, imaza i tua 148 a sulatjan, imaza i tua 1 kalan patje 14 a kalan. 詩篇148篇1至14節。 Samparavacu tua Cemas. A i tjarivavaw, samparavacu tua Cemas. A i tua tjaljavavavan ta kalevelevan, samparavacu tua Cemas. A marka sasekauljan i tjarivavaw a mapuljat, samparavacu tua Cemas. A marka sivitay i tjarivavaw a mapuljat, samparavacu tua Cemas. A qadaw, a qiljas, samparavacu tua Cemas. A zemazazar a marka vitjuqan, samparavacu tua Cemas. A i kalevelevan anga, samparavacu tua Cemas. A zaljum i tjaivavaw tua kalevelevan, samparavacu tua Cemas. A kananemanemanga, samparavacu tua Cemas. Ka pazazekatj timadju, maqati a kananemanemanga. A pinenetj nua Cemas tua kaizuan nua kananemanemanga, inika uri maumalj a patje palalaut. Ayatua a pinenetj nua Cemas, inika uri maparumalj. A kakudrakudralan a qemuziquzip a i ljavek, a katjaladjan nua ljavek, a ladjap, a tjalaw, a sulja katua qerepus, a ru pasusususu tua pazazekatj nua Cemas a marka vali, samparavacu tua Cemas a kemasi kacauan. A marka kakudrakudralan katua kakedrikedrian a gadu, a marka venangavangalj a kasiw katua kasiw i vukid, a maka cemecemel a marka qemuziquzip anga, a qatjuvitjuvi katua qayaqayam, samparavacu tua Cemas. A marka huangti katua nacaucau anga, a marka namasan palaingan tua taqaljaqaljan katua ru paljavaljavak a mapuljat, a maqacuvucuvung a uqaljaqaljay katua vavayavayan, a ramaljeng katua kakedrian, samparavacu tua Cemas. Ulja semanparavac tiamadju a mapuljat tua ngadan nua Cemas. Amin a ngadan nua Cemas nu sedjalep a samparavacen, ayatua a ligu nimadju tjaparavac anan tua kalevelevan katua kadjunangan. Timadju papupiculan a pinili nimadju a taqaljaqaljan. Manasika a pinili nimadju a taqaljaqaljan nua Israil a caucau malevaleva a semanparavac tjaiamadju. Samparavaci tua Cemas. Aicu a kai nua Cemas, sinivecik imaza i tua 詩篇148篇1節到14節。 Tucu a kadjamadjaman a siniputarevan tjanuitjen, 大自然默觀的讚美 aya, 大自然默觀的讚美。在靈修傳統中，有一種大自然默觀。 當你覺得心情煩躁、思緒混亂時，出去看看上帝所造的天、地、海、花草樹木，感受季節變化的溫度與顏色，甚至路上的行人， 他們都反映上帝的榮美。你可以在心中呼求主，讓自己安靜下來，看著看著，就會使煩惱散去， 心中清明，甚至聖靈可以透過這些對你說話，安慰、鼓勵你。曾幾何時，萬物因著人的罪、貪慾和私心，幾乎被破壞殆盡。 但是詩篇仍要上帝的子民起來，與萬物一同頌讚上帝，好讓耶穌基督復活的生命力持續展現在我們當中。 Sinaya tjanuitjen tucu a kadjamadjaman. Saka tucu a sinipakinemenem tjanuitjen, 試著找出一小段時間進行大自然默觀，安靜下來，感受上帝的慈愛。 Sinaya tjanuitjen, lja tjen a na kinemenem a kipakim tua mana a drikidrikitj a zikang, sa tja 安靜的下來。 Kinemenem tua mana kiljivak nua Cemas, aya ken a pasemalaw tjanuitjen, saka kainuli. 親愛的天父，感謝你創造萬物，給我們享受。 感謝耶穌基督從一切的罪和私慾破壞當中拯救我們。求聖靈開我的眼，能欣賞生活中美好的一切人事物；開我的口，能大大讚美你。 奉主耶穌的名求，阿們。Maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman, namaka tjen a namiseselang a semupu tua kai nua Cemas, a napenakalevaleva a kai nua Cemas. Lja tja pinaqenetj, sa tja pasusui, sa tja nanamakaya na 感受 tua kiljivak nua Cemas tjanuitjen a mapuljat, aya ken a pasemalaw. Lja tjen a nasulivat tucu a tja kiniqadavan, 大家平安。